Snăn kâo bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung găp djuê Dêpôl, hlăm dôk hlăm čar dap kngư. Sa čô pia čar dap kngư lač, ñu pia lač čar anak čư̆ čhiăng drei, Đêga drei, leh anăn hlăm čar Siam, leh anăn hlăm čar Amêrik. Snăn drei lač klei đăo, klei čang hmăng, ƀiădah klei khăp, ƀiădah jing prŏng hĭn klei khăp, snăn. Snăn klei khăp, ñu msĕ si ñu gum jih jang klei soh, snăn. Snăn Khua Yang ñu Yêsu Krist ñu mâo klei khăp kơ drei, ya, dôk hlăm tŭm ră, Yôhan 3:16, ya, Aê Diê khăp, ya, Aê Diê mĭn lăn ala tơl ñu brei anak ñu mâo prŏng sa čô, čiăng kơ hlei pô đăo arăng ñu mâo klei tŭ ti leh ñu klei tŭ lar. Snăn Khua Yang ñu hriê leh lăn ala, ƀiădah drei mă tŭ anăn ñu, drei đăo kơ ñu, sĭt suôt drei ngă. Anăn Khua Yang ñu blŭ leh hlăm Markôs 4 leh 32, snăn brei ih khăp hdơ̆ng drei pô, msĕ si Aê Diê khăp leh kơ drei. Snăn kâo čiăng yăl dliê kơ anei sa čô pô hiu mnah hlô. Hlăm čar Amêrik, anăn ñu Yakôp, snăn. Snăn ñu hiu hlua, ƀiădah klei hlua hiu mnah hlô anăn, leh anăn mă hlô dliê anăn. Čiăng mâo đa hlô răng, ƀiădah đa hlô gĕt, đa ja, đa lu mta, đa hlăm čar arăng ôh. Tĭng thoi dah kơ mâo hlô. Đa hlô truh, đa hlô pun lu ya, ƀiădah mă hlô anăn wĭt sĭ čiăng mâo prăk. Snăn dah mâo prăk kơ leh, drei ƀuh hlăm čar Amêrik, đa ñu mâo knap mñai, đa ñu mâo ƀun, đa ñu mâo mdrŏng, đa ñu mâo mdưn, snăn. Snăn ya, msĕ si arăng leh thâo kâo leh arăng mâo kƀah ôh. Anăn tlam anăn, msĕ si ñu nao hiu ya. Snăn mông tlam anei ya, msĕ si sa mta klei truh prŏng, êdi mă ajan mai. Ajan. Ajan sruk srak ya, anăn jing truh, anăn guah, anăn jing msĕ si leh jing leh mâo hlô ôh. Snăn mâo prăk leh tŭ hmăng tŭ čang ya. Mâo prăk. Snăn ƀiădah leh, ñu găn ƀai lăn anăn, lăn anăn jing lăn dih treng. Leh ya krông prŏng, êdi mă, ya krông anăn. Anăn jing kban anăn leh, kban dôk ñu pia, kban ñu pia kban dih treng. Tơdah dih treng anăn, guah ưm anei, guah anei ya, sĭt brĭng anăn, dih treng anăn srăng nao, srăng găn trăn. Snăn. Snăn ñu, ya anăn ngă kơ kban anăn leh, kban anăn joh. Arăng pia kban anăn joh ya. Ƀuh, ƀiădah mnuih đĭ dah anăn, mă ñu pia, ñu pun tŭ leh hŏng ƀâo ya jing. Ƀâo čô. Mâo ñu pia kơ dŭm pun, ya, drei lač gŭk, gông anăn thŏng, ñu pia anăn dŭ ñu anăn. Dŭ anăn thŏng sa dŭ anăn thŏng sa tŭk, tluh dŭ anăn sa ƀâo. Năng ai dơ̆ng ƀĕ mơh sa ƀâo. Đa hra, đa mdŭn, đa lăk ai lu ya. Snăn. Snăn hĭn, ñu dlăng kơ anăn, ƀuh, ñu lač jing guah ưm anei, dih treng anei srăng truh, srăng găn anăn anei, năng ai ñu mthâo, leh dih treng anăn anei, ñu hlăk đuĕ leh. Snăn ñu đuĕ leh. Ñu tŭ êran leh, snăn. Anăn ñu mă kyâo, hlăk kyâo, ñu koh, pram, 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 pram hĕ, anăn čiăng dih treng anăn, čiăng dôk, jưh, snăn. Snăn ăt ñu, ñu kăn ñu wĭt mơh, ăt ñu dôk mơh, ñu dôk dlăng lăng, dlăng lăng. Anăn ñu cách xa, yuăn pia cách xa kbưi pia tŭn lăn, anăn ñu 100 kilômet. Snăn 100 mét. Lăn anăn truh kơ êa anei ya, truh kơ anôk êa kban ya. Anăn, ya truh kơ kban anăn ta dih treng sĭt anăn ñu mâo klei yuăn pia dưi kịp xử lý mơh, mâo mơh ñu leh dưi mkra mơh. Ya, mâo dưi mkra tơ̆ng, mâo tơ̆ng tah anăn ya. Anăn ya, sa čô ñu kbưi mơ̆ng anăn leh 100 mét. Dŏng, anăn, brei dih treng anăn hriê mtam ñu lač ƀuh ya, dôk, mnuih kơ pram kyâo anăn leh čiăng kơ dôk ñu pia, yuăn pia leh báo hiệu leh, klei bi knăl. Snăn klei bi knăl kơ mnuih, dah ya mta dôk truh hlăm lăn klông, arăng brei dôk ya. Ƀiădah êkei anăn dih, anăn dih treng anăn leh, djă anăn, ñu mâo dôk ôh. Anăn ñu lač snei, ƀai dih êkei anei, anăn, si ngă leh pram kyâo, ƀai lăn klông arăng. Arăng dih arăng nao, ñu leh pram kyâo anăn, anăn dih treng anăn tlơ̆ng, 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 tlơ̆ng ya, leh pia dih msei ya. Msei ƀu mang ya, kơ dŭm ƀă leh kơ pram kyâo. Snăn leh anăn, ñu lač snei, ñu lač ƀai dih, ñu lač ƀuh tơ̆ng kơ srăng nah mơh ñu anei, djiê mơh ñu anăn ñu lač. Klei bai ñu anăn. Ya truh tang êkei anăn, si ngă êdeh treng lĕ kơ anăn aran mơh, đuĕ mơh. Anăn giăm leh, leh jing giăm dôk kban leh, anăn ñu lač, ơi, ơi, ơi. Ñu kăng ñu lač dôk, brei dôk, brei êdeh treng anăn mjưh yơh, lač brei mjưh êdeh anăn, êdeh pui anăn. Snăn êdeh pui anăn, anăn amâo mjưh, ñu lač êkei anei, anăn ngă bai anăn. Anăn msĕ si yang jhat yơh, yang anei guôm lŏ jih, pokok dlô ñu, klei bai ñu anăn yơh. Anăn tui ñu lŏ drăm, lŏ drăm kơ êkei anăn hy sinh mơh, êkei mnuih anăn. Tơdah ñu hy sinh, tơdah ñu đuĕ anăn, êdeh treng anăn lŏ đuĕ mơh anăn yơh. Drei mĭn lah. Ñu mĭn ñu yơh anăn, êkei anăn. Tơdah ñu dăp đuĕ ƀơ mâo êdeh treng, ăt ñu mơh, anăn ñu gang tăm. Ñu jak nao păt thâo ñu gang tăm. Snăn lač êdeh anăn drăm, lač drăm anăn ñu lŏ dôk. Ñu mĭn mơh leh dôk. Leh dôk anăn êkei anăn jih yơh, kuk plăk êdeh treng drăm leh. Anăn mjưh ƀiă, lăn mjưh ƀiă, leh phung anăn kdâo đa, nao tlô tlê, snăn nao cách xa mơ̆ng êdeh anăn, mơ̆ng kŏ êdeh anăn dlăng tăm, ƀuh, ƀuh yơh, kban anăn dlưh. Dlưh rai pluk êa, prŏk, mâo êa, mâo jơ̆ điêt to, mâo êa krông anăn. Dlăng lăng êh, đa đŭng ƀuh, đa đŭng yăm drei ƀuh hŏ, êa hŏ, msĕ si êa krông drei hŏ. Drei ƀuh êa krông anăn prŏng snăk, êa krông. Msĕ si anăn êa pa anei, êa krông drei, đa krông anăn lui krông yơh, krông ƀŭk, krông na anăn prŏng yơh. Čiăng đa arăng mâo kban. Snăn ñu lač, êkei anei mâo djŏ kơ phung, djŏ êkei bai, êkei anei êkei jăk. Êkei anei mâo djŏ êkei jhat, êkei bai, ih yơh jhat. Čiăng đa ih drăm arăng gơ̆ gang leh, drăm dah kyâo. Msĕ čiăng mâo leh klei knal ih. Msĕ si čiăng drăm gơ̆ mơh. Ih dlăng leh kban anei dlưh leh, leh mâo kban. Anăn jih jang phung anăn đĭ êdeh treng anăn hia, leh anăn hia. Leh snăn, hia, ênguôt. Tơdah amâo mâo pô anăn, pô gang anăn. Jing jih jang djiê. Snăn msĕ si klei pŏk klei ênguôt snăk, hlăm amĭ ama gơ̆, hlăm dŏ mô̆ anak gơ̆ dôk mang čiăng. Leh arăng djă nao ti ñu, ñu amâo djŏ ƀiă ôh, jing kông ñu prŏng ih dĭ mai, klei mưn ñu. Arăng ngă brei kơ ñu anăn. Kâo čiăng lač snei, ơ jih jang phung găp djuê mnuih, hlăm drei jing phung đăo kơ Aê Diê. Anei, drei lač khăp, khăp, drei lač Khua Yang Yêsu Krist ñu khăp săn asei mlei ñu kơ drei. Ñu jing anak Aê Diê, sĭt mơ̆ng adiê. Ñu hriê ti lăn ala anei, ñu săn asei mlei djiê ti kyâo kal, arăng čăm ñu, arăng biêng ñu, arăng mưč ñu. Anei, arăng tlŏ hlăm ju, tơl djiê. Ƀiădah ñu khăp kơ drei, Aê Diê khăp kơ drei. Ƀiădah Khua Yang Yêsu Krist ñu săn asei mlei. Ƀiădah Aê Diê ñu khăp kơ drei. Aê Diê Yêsu Krist, ya ñu khăp mă, ñu săn asei mlei ñu. Lui ƀuôn guh ang ñu, lui ƀuôn doh jăk ñu, leh anăn ñu hriê kơ lăn ala anei, čiăng bi mtlaih jih jang găp djuê drei. Tơdah Khua Yang Yêsu Krist ñu amâo mâo gang ôh, jih jang găp djuê drei srăng nao hlăm war pui yơh, snăn. Anăn drei ƀuh anei lu mnuih ñu amâo thâo săng ôh, amâo thâo săng, amâo thâo hlô ôh kơ klei anei. Leh anăn drei msĕ si čiăng tui hluê phung bruă yang jhat, tui hluê phung jhat, phung bai. Anei hĕ lu mnêč yang jhat ñu mplư drei. Leh anăn drei phung mnuih, drei phung đăo, drei mplư arăng. Drei mplư arăng. Leh drei mplư arăng, arăng ăt srăng mplư mơh drei. Arăng srăng mplư drei. Anăn tui si ñu čih leh hlăm hdruôm hră dôk 2 Timôthê anăn, kdrêč 3 anăn. Hlăm 32, 33 anăn. Drei mplư arăng, leh arăng ăt mplư mơh drei, snăn. Snăn hĭn drei, drei lui hĕ kruih drei anăn. Kruih hđăp anăn, drei srăng prăp kơ mnuih mrâo. Drei srăng jing anak čô Aê Diê, drei srăng jing ƀuôn sang ñu. Leh anăn Aê Diê srăng pap brei jih jang klei soh drei. Khua Yang lač drei ih dôk jăk êng pô, bŏ klei pap bi pap brei sa Aê Diê pap leh hlăm ih hlăm Krist. Tơdah drei amâo mâo pap ăt drei. Leh hĭn drei lač ƀuh yơh, lu yơh mnơ̆ng hĭn. Lu yơh djăp mta, čiăng kăm drŏng sah, ñu amâo thâo hlăm drŏng ôh. Ƀiădah tui hruê tui mông ñu srăng rai. Ih ƀuh leh sa mâo hlăm čar, sa boh čar, thŭn dih anăn. Mâo klei mtuh sa boh thành phố anăn, ƀuôn prŏng. Rai tăk klŭk plăk đăm pŭk sang dŭm tơ̆ng ôh. Leh mâo anôk bi blah ngă. Ăt la, ăt rai mơh, snăn. Anăn yơh drei ƀuh mta msĕ si lăn ala anei amâo mâo jăk. Lăn drei. Ala, jing ala ya, pô dôk kơ anei, ñu pia pô yang jhat, pô Lucifer anăn. Anăn yơh hĭn, brei drei mâo klei mĭn biă, brei mâo klei khăp, brei mâo klei bi pap tăn drei. Drei đăm hơiêng đăm ui ôh, djăp mta mnơ̆ng drei, prăk drei, mah drei, drei mâo klei čuă đa dlăng. Ƀiădah drei čih anăn prăk ñu thâo nao drei, mah thâo nao drei, ñu mâo thâo nao. Djăp mta mnơ̆ng drei ñu thâo nao, mĭt mta mnơ̆ng. Yơh, klei jăk drei anăn yơh. Klei drei mâo klei pap anăn yơh. Aê Diê thâo pap drei. Drei ngă hdơ̆ng drei, drei khăp drei, sa Aê Diê ñu khăp drei. Ƀiădah drei lĕ đăo, đăo kơ Aê Diê, ƀiădah drei hiu mplư arăng. Lĕ đăo kơ Aê Diê, ƀiădah drei mâo ngă klei khăp. Sa čih Yakôp anei, anăn gơ̆ khăp, ƀuôn sang đĭ êdeh treng anăn. Gơ̆ khăp, anei êdeh treng anăn ñu mâo dih ti pi mnuih anăn. Anăn Khua Yang Yêsu Krist, ñu mâo klei khăp kơ drei, prŏng êdi mă khăp, jih jang tar ƀar lăn, amâo mâo msĕ si Khua Yang ôh. Amâo mâo msĕ si Aê Diê ôh. Ƀiădah si, brei klei drei mĭn biă dôk anei. Drei đăm mĭn ôh dôk nao sa nah, drei nao dua nah, mâo Aê Diê. Aê Diê ñu jing kđeh drei, leh anăn ñu brei drei mâo mngăt, kđeh drei ñu thâo rai, thâo luč, ƀiădah mngăt drei amâo thâo rai thâo luč ôh. Msĕ si ngă hma, leh ngă hma ñu mâo jing anăn. Drei mă bruă ñu mâo đĭ tiar drei phui yơh. Anăn yơh. Bruă drei ngă anăn. Msĕ si anăn, anak čư̆ čiăng Dega drei. Drei msĕ Jrai, msĕ phung mnat drei. Tơl tŏng anăn čing ngă anăn čăt Dega yơh. Snăn, ñu dôk yuôm, mâo yuôm, snăn, mơi bi mni jih jang găp djuê, nipul, ƀuôn sang, găp êng, dôk hmư̆ video lăn mrâo, adiê mrâo drei. Mjưh tăm anăn. Amen.